Dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu, mangandrö ita. Nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö Lowalangima ba zorugo, ba wa'ebua dödöu ötehegö so ndra'aga fönau irugi ba zi mane fa'alaŵa luo. Ba iada'e So'aya, ba wa'ebua dödömö andrö ökaoni ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö. Dama andrö khöu, ba yoiniga Ehehau ni'amoni'ö, irege tola aboto ba dödöma hadia ia gohitö dödöu khöma ba daroma limö andre. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Sinunö Dawido faza 36, ngawua si 6 irugi zi 11. Sinunö Dawido faza 36, ngawua 6 irugi zi 11, imane taroma li Lowalangi, "He Yehowa, irugi mbanua si yaŵa wa'ebua dödöu, irugi lawuo wa'alöfaröi ndra'ugö. Fa'ebua hili Lowalangi andrö wa'atulömö, ba huku andrö khöu ba si mane namö sebua. I'orifi niha ba saliŵa-liŵa ba danö, ya'ugö Yehowa. Omasi'ö sibai wa'ebua dödöu, ya'ugö Lowalangi, labini'ö ira ono niha ba lumö gafiu andrö. Labadu zi no fahöna andrö ba nomomö, abuso ira, öfabadugö khöra hohou wa'omuso dödö andrö khöu. Ba khöu sa so gumbu wangorifi andrö, ba haga andrö khömö ma'ila haga. Böi bulö'ö wa'ebua dödöu andrö ba zi no fa'ila khöu, ba fa'atulömö ba zadölö tödö. Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö, Yehowa sebua fa'omasi ba si lö faröi. Tuhan adalah kasih dan setia. Ya'ami banua Zo'aya, ba ngawua si 1 irugi 5 fatua lö börö huhuo andre, tedunö-dunö gamuata niha sebua horö. Amuata zebua horö andrö ya'ia da'ö, lö fangata'ufi Lowalangi, famakiko ba faya-faya zalua ba mbewe, nifatoutounia ya'ia da'ö si lö sökhi. Me no aefa tedunö-dunö gamuata niha sebua horö, awena börö huhuo andre samaduhu'ö wa Yehowa andrö no sebua fa'omasi ba si lö faröi. Fa'omasi ba fa lö faröi Lowalangi andrö te'oroma'ö ba wondrorogönia ba ba wangorifinia banuania. Hadia gohitö dödö genoni Zo'aya ba wamaduhu'ö fa'ebua wa'omasi ba fa lö faröi Lowalangi, me no aefa ifaduhu'ö ma idunö-dunö gamuata niha sebua horö? Hadia göi gohitö dödö Lowalangi khöda ya'ita samati khö-Nia? Ba börö huhuo andre tekaoni ita ya'ita samati, ena'ö lö faröi ita khö Lowalangi sebua fa'omasi ba si lö faröi khöda. Fa'ebua ba fa'omasi Lowalangi no ta'ila ba no tarasoi da'ö ya'ita banua-Nia. Ba wa'omasi-Nia sebua no möi ia ba gulidanö ba wangorifi dozi samati khö-Nia. Ba zura Yohane faza 3 ngawua 16 imane, "Si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, no ibe'e Nono-Nia andrö si ha sambua, ena'ö lö tekiko dozi samati khö-Nia, ena'ö so khöra wa'auri si lö aetu." Börö wa'omasi ba fa lö faröi Lowalangi, andrö wa tola ta'ofanöi lala wa'aurida bongi ba ma'ökhö. Tenga börö wa'ato'ölö manö wa tola auri ita na ba gulidanö andre. Tenga börö wa'ato'ölö manö wa tola muhanuhanu ita, tola tahalö halöŵöda, tola mörö ita ba maoso zui ita, hiza'i börö wa'omasi ba falöfaröi Lowalangi. Fetaroda, halöŵö nihalöda, fongambatöda, no zui börö wa'omasi ba fa'ebua dödö Lowalangi da'ö. Börö wa'aboto ba dödöda wa'omasi ba falöfaröi Lowalangi ba wa'aurida, sinangea na ta'andrö saohagölö khö-Nia. Fangandrö saohagölö te'oroma'ö da'ö ba wa'alöfaröida ba wangebua'ö töi-Nia ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Faudu ba mbörö huhuo me lomigu, si no mogaoni ya'ita, ena'ö itugu te'ebua'ö Lowalangi ba wa'aurida, ba ena'ö ta'okhögö dödö folo'ö. Fa'alöfaröi ba wangebua'ö töi Lowalangi ba wa'aurida, ya'ia da'ö, fa'aurida awö nifaluada tobali fanuno Lowalangi. Lowalangi manö ni'obalazigöda ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Talulu wa'aurida amatöröŵa Lowalangi andrö. Ya'ami banua Zo'aya, baero me sebua fa'omasi ba si lö faröi Lowalangi, danedane bö'ö wa lö faröi ita khö Lowalangi, ya'ia da'ö, börö me amuata niha si lö atulö andrö ba si lö fozu. Fa'alöfozu nilau zebua horö tola tabaso ba ngawua si 13 aefa mbörö huhuo andre. Imane, "Ba da'ö mege alau zamazökhi si lö sökhi, tetiba tou ira ba tebai maoso sa'ae." Ba li Indonesia imane, "Lihat, orang-orang yang melakukan kejahatan itu jatuh. Mereka dibanting dan tidak dapat bangun lagi." Börö me aboto ba dödöda wa si lö fozu gamuata si lö atulö, sinangea tafalua ya'ia da'ö. Na so ba wa'aurida gamuata si lö atulö, ma'ökhö andre tekaoni ita ena'ö tabato, taröi me da'ö si lö fozu. Börö da'ö böi takaohasi ba dödö ngawalö horö. Fahela wa'aurimö awö gamuatamö ba daroma li Lowalangi. Na faudu atö ba tohugö, ba na fahole ba daroma li Lowalangi atö, moguna mubato. Sasese alua ba wa'auri niha, amuata si lö atulö nifaluania i'osilö'ögö, ibalugö. Na amuata nawönia sa, he ha ma'ifu ba no i'ebua'ö. Börö me si lö fozu gamuata si lö atulö, lö moguna tobali dumaduma khöda. Lö moguna tafalua, heŵa'ae na da'ö mohare ita na dali wa'aniha. Na so niha isöndra gokhöta ba zi lö atulö, dumadumania ba walimosa, ba wemanga sölösölö, lö moguna ta'o'ö gamuata si manö. Ma zui na so niha si lö ba dödö Lowalangi, areu ba gosali, areu ba wangandrö, lö fangata'ufi Lowalangi, ba hiza lö manö hadahada ia khönia, falukha manö ia wa'omuso dödö, itugu gabu manö ia. Lö zui moguna ta'o'ö gamuata si manö. Böi olifu ita, no iŵa'ö taroma li. Noa sa i'ila Yehowa lala zatulö, ba lala zebua horö andrö ba si lö fozu. Ya'ami banua Zo'aya, fa'omasi ba falöfaröi Lowalangi no tatema'ö ba no tarasoi. Börö da'ö, böi faröi ita ba wa'atulö dödö, me lö göi ibulö'ö khöda wa'ebua dödönia andrö. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Lowalangima si no ötehegö marongo ba zi mane fa'alaŵa luo. Ba da ma'andrö khöu, wa'abölö'ö ndra'aga ba wamalua taroma limö andre, irege anau gölöma ba wa'atulö dödö, me aboto sibai ba dödöma göi, wa lö tebulö wa'ebua dödöu khöma. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.